Elke Heidenreich, virie o ratei a tèra. Paze 56 e 57. I choupa di pome de tèra e riebe e a cranma l'aïe bien de succès. E i feuè en pata foletae ie djà aprei ruti o fo. Po Gudrun l'aïe d'artichauts avouei de sauce hollandaise. Vivienne l'a contâ da noua marenna de minazo, que l'aïe pouire de neteé deran o pilo, avoue Heinz vouardae e chio masque africain. Vinie di Philippines e l'aïe pouire de quien que chi vaudou, croi bocon. L'è tamen toca, l'a di Vivienne, e Heinz l'a repondou un pou grinze. Ma pou-tou pa aretâ fou prezo de men? L'è pa na bechera, l'è reuiâ e preon avouei a chava culture, avouei a chava reuijion, avouei de j'anchiane pouire. A Vivienne chon inoae de tache roze nervoje chou a face. E Heinz l'a contâ comen l'aïe reglâ o problemo da marenna de minazo. I atsetâ un masque bon marchià enché un marchand di chouini, l'a di, que chemblie fran verei e o t'ei borlâ ensemble avouei lé d'u curti. N'en enganchià una breca de hocus pocus, e ora i croi l'itâ tsampeâ via. Denche lé pou neteé o bureau a me. L'an tuit tapâ di man. Heinz l'a pri un'engoae e ch'è verià encontre Vivienne avouei un air mechen. L'è denche que n'on fé, l'a di, e Vivienne l'a repondou briva. Chouri itâ mei ijià d'a te fichié a pourta. Anita l'aïe una marenna de minazo, que ouïe pa pouchi un viou miriou vénitien en dave partie. A coja qu'un miriou bricâ cheneze de maou, e adan on n'a pa o droit de touché. I pachâ gran ten a explicâ chen que l'è o â di chouflou di verro. E que penden o Empire n'on chaïe pa oncò comen fére de gru miriou chen cheparachon, ma i ren pouchou fére. Un miriou bricâ porte maou, majina, i fourou decrochi o biou miriou. L'a demandâ a Alma: A propos, o t'ou? Chela vari bien. E io totun amo pa mei radâ deran e miriou, a coja que tsandie e l'an oé tamen bou e deran, d'en voui pa mei. Io te prendri, l'a doujâ dére Vivienne. E Heinz l'a di fò: Niun t'a ren demandâ, Vivienne. Alma l'a vito di: I marenna de minazo a me l'a noun Elfi, e i mara a lé ire gran ten o cirque, comen assistenta d'un magicien. Tote velei fejie a vierze rechiae. L'an tuit afoâ. E Leo l'a demandâ: L'a-ti putétre un effet chou comen trale? Reiche-ti tot? Na, l'a di Alma, ma me ren complètamen foua. De chen que parle, chen che da. I parle avouéi tsouje. I comente to chen que fé. I di i cateue: Na, ma vouite camo mo cofe. Atende pié, ora Elfi aroue avouéi o éponge a rebâ. É i di a terle: T'avouéi vo gianire, are Elfi va tache de noua. Entchyë no l'é Gabor que poutse, l'a di Christian. É che l'a na tsouja que Gabor châ fére, l'é de poutsé. Alma l'aïe pa de doutanse a propou de chen. La chore cheje que Gabor chaïe fére âtro. Traalié come chervou dren on restaurant hongrois, lui-méimo ire hongrois, é Alma ot'anmae bien é aprindjèi que Christian ot'esploatae. I chio dialecte hongrois ire dèi prudze. I acoutae a on tsi cortedjié é l'a demandâ: L'a-ti de noaoue conte de penta, Gabor? A coja que dren chon cabaret che pachaon de tsouje fran étrandze. Aé, l'a di Gabor, que sti dota l'aï étrandzemen ouè chara é quia. L'a ona conta de chor-mut. Christian pou pro vo je contâ. Christian l'a pri a man de Gabor, on geste que l'a tui jénâ ona corcheta. É aprèi l'a contâ que deri demen ona boata chorda-muta ir'itâ de table en table, l'aï ensavoâ de piti bocon de papé avoué o alfabet chor-mut, é aprèi ire tornae po coachié d'arzen po chen. Ona mare que ire achetae dr'o cabaret avoué dou enfan que ron nachion, l'aï achetâ dou de fou papé, é l'aï di ij enfan: Adon, choplé, vo j'aprende chen ora. É aprèi vo vo j'entretini dren a ouenga di chor-mut. Chen l'é fran drô é i mama l'a finaouamen cha patse. L'an tui cafoâ é Heinz l'a di: On azo d'éi balâ a on de fou chor-mut 20 marque de plu de chen que ouio chemplamen avouire comen l'ori di, impressionâ, o mo dja don merci. Ma l'a tinu bon, é l'a ren que remachiâ da téita. Gudrun l'a protestâ: Fô pa vo j'enmocâ de chenegoude di j'âtro. É Vivienne l'a neteâ é chave onete Nana Mouskouri, é l'a di en moronen: Ma no fejen ren chen, é de réiste l'a pru d'âtre que ch'enmocon de no. Mojâ-vo que chi pa que vo vo j'enmocâ tui de onete a me? L'aïe nion envie de dere caque tsouja chou chen. Ma Alma l'a jourâ de fére enradjé Vivienne on pitcha fére, é l'a di a Heinz: T'en rapiue-tu pa, Heinz, que i prumié dzo aprèi ton mariadzo avoué Karine, é j'Amériquin l'an pojâ o pia chou a ona? Aé, chen m'a fé toten é j'aprende aprèi, l'a fé Jonathan. É Léo l'a contâ qu'on Black Panther pé New York l'aïe di adon a lui que l'ori fé cheba iste tipo, véritablamen, ch'ori itâ ché prumié mondo blan chou a ona, que che chon adon entetâ méimo po fére on spectaclo.